Lapar ulun tadi tu nah, handak mancari bilalang, kalaparan handak makan. Takutan jua kaluar musim-musim karuna kaya ini. Ayo ja sudah nah. Makasih, kawan kaka aja ada di sini parak. Di mana? Kawan kaka? Parak sini aja, kita umpat makan aja di situ lah. Ya, asa sakit banar tabarusuk ulun tadi bacari bilalang, kalu ada nang. Kapuhunan itu namanya. Iya am, musim-musim kaya ini kan lah asa takutan jua makan di luar. Jadi ke mana kita nih? Wadah kawan kaka ada nih parak di sini. Kawan kaka parak sini? Ih, wadah Acil Aluh Kudak. Sip, mantap. Ayo kita. Jauh kah? Ayo dah, di mana rumah sidin? Ada, parak ai lagi. Parak lagi lah. Eh, kita pina wangi sudah nah. Pina. Sidin tadi bepadah handak. Kaciuman lah. Barbekyuan. Handak apa, Kak? Sidin handak barbekyuan. Uh, mantap, kita datangi. Ini dah. Mana? Eh, parak sudah, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun nang bawa ading ulun nah, tadi tu kapuhunan tabarusuk. Tabarusuk nya han, mencari bilalang, handak mencari makan, cari bilalang tabarusuk. Pas sini nah. Anu aja lah teh. Masak ya. Sosis. Mantap. Berjalan, berjalan. Berjalan. Ini siapa? Anak pian kah? Lain, adingku nang di Buntok. Eh. Anu, hari Minggu kalau. Cucuk kaya ding di Buntok, minang montok jalan. Dudukan, dudukan. Ini, ini, ini. Saya kita memanggang ini nah. Aduh, hai. Pas banar aku ingin menukar ini nih. Apa itu, Cil? Panggangan nang di kompor, kada usah lagi kita nang palak-palak, mama. Duduk nah. Han, pas banar aku nah hanyari panggangan. Wah, mantap banar. Murah aja. Berapa? 60.000. Ih, murah banar. Di Yulia Shop Martapura aku order. Oh, Yulia Shop Martapura lah. Kada beharangan lagi kalo. Kada ngalih. Nah, buat di banyu. Ih, ih. Jangan hanyut nah. Wah, ini gumbili lah ini. Apa gumbili lah, pandang bujur-bujur nah. Oh, sosis. Nah, nah. Kira gumbili. Apa jua nama ini tuh? Barbecue. Barbecue. Ya. Nah, barbecue. Bisa menyambat juga. Maka barigi-rigi kaya itu lah. Begata gental nah. Gental. Nah, abang nih apa juga? Sosis dua. Oh, sosis dua leh. Bujur, duduk. Eh, eh, kita. Iya, nah, iya. Kami pikir ai han, musim-musim nang kaini asa takutan jua makan di luar. Eh. Jadi membawai kaka ai, handak bawa makanan umpat wadah acil aja. Eh, bujur, dua banyak nih teh. Banyak nah. Iya. Pian ini siapa ngaran, Buntok teh leh? Anu, Pak, Laila ngarannya. Laila. Eh, orang Buntok nah. Laila. Rambut bakalir nah. Oh, tulis kaning Laila teh. Iya. Harumnya tuh bau apa buhannya nih, bau masakan apa ya? Acil Aluh nih. Ya Allah, raminya. Nah, rami banar kami bemasakan lawan Laila. Bukan, kami siapa? Kami kawannya Laila. Kita siapa nih? Kawan-kawannya Acil Aluh ulun. Oh, raminya leh. Rami bemasakan barbecue. Ini ada ulun tadi tabarusuk mencium baunya nih, harum banget. Aku tadi yang gulinguk juga mulai situ. Aku nih kada kawa dengar nang mencium bau nang pina nuju, aku capat datang. Aku cari sumbernya. Oh, tadi sini ya kok. Iya, wangi banar. Mali bagus sekali nah. Panggangan begini kan aku beli palak. Lakarnya. Kada palak lagi, Laila pulang nama harum. Wah, bino banar teh kawan. Bino. Rambut Laila bang. Bakalir. Bang Laila. Bang, tulis kaning Laila. Kada tahan. Sadang juga leh, anu, menyaluh nih bisi di sana. Sadang santan banar, santan. Besantan. Laila. Mulai mana pian? Aku mulai Buntok, dua kami nih. Kami bimbing. Oh, Laila. Ih, ada andalan aku. Ih. Bener, bener. Mai Laila. Mengapa ini? Ada patung ini aku. Plastik apa? Nah, kaya ini pang jadinya nah. Nah, masak aja kalau mau. Nang kaya nang di api aja jua kan panggangannya. Nah, order kena bagiannya di Yulia Shop Martapura. Ya Allah ya Rabbi.